ⴰⵢⵜⵎⴰ ⵙⵓⵢⵜⵎⴰ, ⴰⵣⵓⵍ. ⴰⵖⵎⵉⵙ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷⵉ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ. ⵉⵜⵜⵃⵜⴰⴼⴰⵍ ⵡⴰⵛⵓⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ, ⴰⴽⵉⵙ ⵛⵛⵄⴱ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ, ⴰⵙⵙ ⴰ ⵏ ⵔⵜⵏⴰⵢⵏ ⵙ ⵄⵉⴷ ⵍⵎⵉⵍⴰⴷ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱⴰⵜ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵍⵎⴰⵍⴰⴽⵉ ⵍⴰⵎⵉⵔⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⴰⵙⵎⴰ, ⵉⵜⵜⵓⵔⵓⵏ ⴷⵉ 29 ⵛⵓⵜⴰⵏⴱⵉⵔ ⴰⵎ ⵡⴰⵙⵙ ⴰ. ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⵉ ⵣⵉ ⵢⵓⵔⴰⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵅ ⵉⵙⵓⵔⴰⴼ ⵉ ⵉⴳⴳⴰ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵏⵏⵙ ⴰⴳ ⵓⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ, ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵉⵃⵏⵊⴰⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵔⵃⵡⴰⵢⵊ ⵉ ⵡⵉ ⴽⵉⵙⵏ ⵖⴰ ⵢⴱⴷⴷⵏ, ⴰⵎ ⵛⵉ ⵉⵣⵉⵏⵓⵏ ⴷ ⵉⴷⵀⵛⴰⵔ. ⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵏ ⵔⵔⴰⵢⵙⴰ ⵛⵛⴰⵔⴰⴼⵉⵢⴰ ⵏ ⵜⵏⵜⵓⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⴰⵙⵎⴰ ⵉ ⵢⵃⵓⴹⵔⵉⵏ ⴷ ⵉⵃⵏⵊⴰⵏ ⵉⵣⵉⵏⵓⵏ, ⵙ ⵜⵏⵜⵓⵜ ⴰ ⵉ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊⵊⵏ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, 40 ⵙⵏⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵅⴷⴷⵎ ⴰⴳ ⵉⵃⵏⵊⴰⵏ ⵉ ⵓ ⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵛⴰ, ⵙⵙⵔⵎⴰⴷⵏ ⵜⵏ ⵣⵉ ⴰⵔ ⵍⵉⴱⵜⵉⴷⴰ, ⴰⵎ ⵛⴰ ⵏ ⵢⵉⵏ ⵡⴰⵔⴰ ⵍⵉⵄⴷⴰⴷⵉ, ⵉⵜⵜⴱⴷⴷⴰ ⵅⴰⵙ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⵏⵏⵙ. ⵜⵏⵏⵓⴼⵙⵔ ⴰⵙⵙ ⴰ ⴷⵉ ⵔⵔⴱⴰⵟ ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴰⵔⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵅ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⵉ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙⵙ 11. ⵃⴹⴰⵔⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵎⵉⵀⴰⵏⵉⵢⵏ ⴷ ⵍⵇⵉⵟⴰⵄⴰⵜ ⵃⵓⴽⵓⵎⵉⵢⴰ, ⵎⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵅ ⵉⵙⵓⵔⵉⴼⵏ ⵉ ⵢⵉⵡⴹⵏ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴷⴼⵄⵏ ⵣⴳ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵣⵉ ⵙⵙⴰ ⴰⵔ 2020. ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⵉ ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵣⵉ ⵄⴷⴰⵏ ⴰⵔⴱⵄⴰ ⵉⵣⴳⵓⵙⴰ ⵣⵓⵎⵉ ⵜⵙⵙⵏⵜⴰ ⵔⵅⴷⵎⵜ ⵙ ⵔⵅⵣⵔⴰⵜ ⵏ 2020 ⴳ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵓⵙⴰⵔⵉ, ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵜⵙⵙⵉⴷⴼ ⴷ 174 ⵎⵍⵢⴰⵔ ⴷⵔⵀⵎ ⵊⴰⵔ ⵏ 2011 ⴷ 2013. ⵓ ⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⵣⵣⵖⴰⵜ ⵏ ⵉⵎⵙⴰⵔⵉⵜⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ 8% ⵙ ⵓⵎⵇⵓⴷⴷⵉ ⴰⴳ ⵓⵣⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2010. الحمد لله بعد النتائج. ⵔⵖⵉⴷⵊⵜ ⵉⵔⴰ ⵜⴷⵊⴰ ⵜ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ ⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ. ⵉⵎⵙⴰⵔⵉⵜⵏ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⵙ 9%, ⵣⵣⵖⴰⵜ ⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⵙ 8%, ⵉⵔⴰ ⵏⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰ ⵏⴰⵡⴹ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. ⵎⴰ ⵜⵎⵎⴰⵔⵏⵉ ⵔⵖⵉⴷⵊⵜ ⵏ ⵔⵅⵣⵔⴰⵜ 2020, ⵡⴽⴽⴷⵏ ⵅ ⵓⴽⵎⵎⵔ ⴷⵖⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵟⵟⴰⵔⵏ. ⴷ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⵖⴰ ⵢⵉⵔⵉⵏ ⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵜⴰⵎⵓⵍⵉ ⴷ ⵜⵡⵛⴰ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⴳ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷ ⵍⴱⵍⴰⵏ ⴰⵣⴳⵣⴰ, ⵓ ⵄⴰⵡⴷ ⴰ ⵏⴳⴳ ⴷⴰⴳⴰⵙ ⴳ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴰⴷ ⵙⴰⵔⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴰⴳ ⵔⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵙⵏ. فيما يخص شيكات العطل والعطل الجهوية. أعتقد أن المغرب ⴰⵎⵓⵅ ⵜⵜⵡⴰⵔⵉⵖ, ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⵎⵍⵉⵃ 100% ⴷ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵉ ⴳ ⵉⵜⴳⴳ ⴳ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⵏⵙⵏ, ⴷ ⵡⴰ ⵜⵜⵎⵇⵓⴷⴷⴰⵏ ⴷⴳ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵜⵀⵎⵎⴰⵏ ⵇⴰⵄ ⵉⵢⴷⵓⴷⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. على السياحة المستدامة. ⵅ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ, ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴰⴳ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵏ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵎⵜⴰⵡⴰⵏ ⵅ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵉ ⵖⴰ ⴳⴳⵏⵜ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏⵜ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⴼⵔⴰⵔⵏⵜ ⴷⵖⵢⴰ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵟⵟⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵉⵔⵉⵏ ⴳ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵣⵉ ⵙⵙⴰ ⴰⵔ 2020. ⴰ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⵄⴰⴷ ⴳ ⵢⵉⵢⵢⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵉ ⵉⵇⵢⵢⵉⵎ ⵉⵜⴳⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵏⵜⵜⴰⴼ ⴷⵉ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ ⵜⴰⵔⵣⵎⵏⵜ ⵜⵡⵡⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵍⴳⵓⵍⴼ ⵜⴰⵣⴳⵣⵓⵜ ⵊⴰⵔ ⵜⴰⵖⴰⵣⵓⵜ ⴷ ⴰⴳⴰⴷⵉⵔ. ⵍⵎⴰⵛⵔⵓⵄ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵉⵙⴰⵃⴰ ⵏ 76 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ. ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⵉ ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵏ ⴰⵎⵣⴰⵏ. ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵖⴰⵣⵓⵜ ⴱⴰⵢ ⴰⵢⴰⴷ ⵉⵙⵎⴷⵏ, ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⵔⵔⴽ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏⵏⵙ ⵖ 31 ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. ⵍⴳⵓⵍⴼ ⵜⴰⵣⴳⵣⵓⵜ ⵉⴳⴰ ⵡⴰⴷ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴼ 76 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ, ⵉⴳⴰ ⵡⴰⴷ ⵖ ⵍⵍⴰⵏⵜ 18 ⵏ ⵜⴳⴹⵉⵜ, ⵉⴳⴰ ⵡⴰⴷ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴳⵔ ⵓⴷⵔⴰⵔ ⴷ ⵢⵉⵍⵍ. ⵍⴳⵓⵍⴼ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵍⵍⵉ ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵏ ⵜⵖⴰⵣⵓⵜ ⴱⴰⵢ, ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏⵉⵏ ⵖ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⴷ ⵉⵍⵉ ⴳⵉⵙ 18 ⵏ ⵜⴳⴹⵉⵜ. ⴷ ⴰⴼⵉⴳⵉ ⵏ ⵖⵓⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⵀⴰⵜⵉ ⵜⵜⵔⵙⵉⵎ ⴰⴷ ⵢⵓⴳⴳⴰⵏ ⴼ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵍⴰ ⵉⴷⵔⴰⵔⵏ ⵖ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⴰⴷⴷⴰⴳⵉⵏ ⵏ ⵡⴰⵔⴳⴰⵏ. Des montagnes d'arganiers. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵍⴳⵓⵍⴼ ⵜⴰⵣⴳⵣⵓⵜ ⵉⴳⴰ ⵡⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵙ ⵉⵙⵇⵇⴰⵍ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ, ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⵉⵙⵙⴱⵔⵔⴰⴽ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵏ ⵜⵖⵏⵏⴰⵏⵜ ⵖ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ ⴷ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ. Le golf de Tazgzout. ⴰⵎⵃⵜⴰⵍ ⵏ ⵜⵜⵔⵙⵉⵎ ⵏ ⵍⴳⵓⵍⴼ ⵜⴰⵣⴳⵣⵓⵜ ⵉⵙⴽⵔ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵍⵎⵙⴰⵍⵜ ⴰⵏⵏ ⵉⵡⵉⵣⴰ ⴼ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⴰ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⴰⵡⵍ ⴳⵉⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴳⴰⵏⵉⵏ ⵏ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⴰ ⴷ ⵓⵔ ⴷ ⴱⵍⴽⵉⵎⴰⵡⵉⵢⴰ, ⴷ ⴰⵢⵏ ⵎⵓ ⵏⵙⴽⵔ ⵖⵓⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴷⵓⵙ ⵎⵏⵉⴷ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ. Au lieu des produits chimiques, par exemple, de réduire les déplacements sur site, également, toujours dans le cadre de cette approche de développement durable. ⵍⴳⵓⵍⴼ ⵜⴰⵣⴳⵣⵓⵜ ⵉⴳⴰ ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵙⵎⴷⵏ ⵖ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵖⴰⵣⵓⵜ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵓⴳⴳⴰⵏ ⵏⵏ ⵙⵔⵙ, ⵎⵎⵓⵔⵔⵉⵏ ⴷⴰⵖ ⴳⵉⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⴰⵙⵏ, ⵜⵜⵢⵓⴽⴼⵉⵏⵜ ⴰⵙⵏ ⵜⵓⴼⴰⵡⵉⵏ ⵓⵎⴰⵏⵉⵏ ⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ. ⵍⵎⴰⵍⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵇⴰ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉⵅⴼ ⵏⵙⵏ ⵉ ⵔⵅⵎⵉⵙ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵍⵎⴰⵏⴰⵙⵉⴽ ⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵎⴰⵎⵛ ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⵔⴱⴱⵉ. ⴰ ⵏⴹⴼⴰⵔ ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⴰ ⴷ ⵏⵙⵙⵓⵊⴷ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ, ⵎⴰⵎⵛ ⵜⵙⵙⵄⴷⵓ ⵔⵡⵇⵜ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵓⵙⵓⵊⴷ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵙⵙⵄⴷⵓⵏ ⵍⵃⵉⵊⵊ ⵎⴰⵎⵛ ⵣⵣⴰⵢⵙⵏ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⵔⴱⴱⵉ. ⵎⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⵉ ⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵏ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵚⵓⴼⵉ. 22 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵉ ⵉⵔⵓⵃⵏ ⴰⴷ ⵃⵉⵊⵊⵏ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵓ ⵙⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵜⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵎⴰⵔⴽⴰⵣⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⴽⴽⴰ ⵍⵎⵓⴽⴰⵔⵔⴰⵎⴰ, ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⴷⵉⵙ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵎⵉⵏ ⵜⵜⵃⵡⴰⵊⴰⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ, ⵙⵉ ⵜⵎⵙⵍⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵜⵣⴷⵉⵖⵜ ⵏⵉⵖ ⴷ ⴰⵔⵓⵃ, ⵣⵉⴷ ⵜⵉⵎⵙⵍⴰⵢⵉⵏ ⵉⵜⵜⵄⵍⵍⴰⵇⵏ ⵙ ⵍⵎⴰⵏⴰⵙⵉⴽ. المركزية هي اللي كتشرف على الوحدات. ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵍⵎⴰⵔⴽⴰⵣⵉⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⴳ ⵜⴱⴷⴷⴰⵏ ⴰⴽⴷ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵟⴰⵔ ⵏ ⵊⴷⴷⴰ, ⵙⵜⵇⴱⴰⵍⵉⵜⵏ. ووحدة المدينة المنورة. ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ ⵍⵎⵓⵏⴰⵡⵡⴰⵔⴰ ⵖⵔⵏⵖ ⵄⴰⵡⴷ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵢⵉⵏ ⵉⵜⵜⴷⵔⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ. ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵜⵏⵉ ⵉⵜⵜⵔⴰⵇⴰⴱⵏ ⴽⵓⵍⵛⵉ. وحدة المطار، وحدة خلية المدينة. ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⴷⵉⵏⴰ ⵏⵉⵖ ⴷⵉ ⵎⴽⴽⴰ ⵜⴹⴼⴼⴰⵔ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵙⴳ ⵡⴰⵎⵉ ⵖⴰ ⴹⵔⵏ ⴷⵉ ⵙⵙⵓⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⴰⵍ ⵖⴰ ⴽⵎⵎⵍⵏ ⵍⵎⴰⵏⴰⵙⵉⴽ ⵏⵙⵏ. تفويج ديال الحجاج. ⵜⴰⴼⵡⵉⵊ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵏⵇⵇⴰⵔ ⵉⵜ ⵉ ⵓⴼⵔⴰⵇ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵅ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ, ⴷⵉⵙⵏ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵔⵔⵓⵢⴰⵙ ⵜⵜⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⴰⴽⴷ ⵜⵙⵄⴰ ⵏ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵏ ⵙⵉ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵏ ⵙⵙⵓⵄⵓⴷⵉⵢⴰ. عليها تسعود ديال الرؤساء تابعين للبعثة المغربية. ⵏⵙⵙⵓⵊⴰⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵅⵓⵟⵟⴰ ⴷⴳ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵓ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵓⵊⴷ ⵜⴰⵣⴷⵉⵅⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⴷⵉ ⵎⵉⵏⴰⵏ, ⴰⵡⵔⵏ ⵏⵙ ⴷⵉ ⵄⴰⵔⴰⴼⴰⵜ, ⴰⵡⵔⵏ ⵏⵙ ⵅⵎⵉ ⴷ ⵖⴰ ⴰⵙⵏ ⵖⵔ ⵍⵎⵓⵣⴷⴰⵍⵉⴼⴰ. ثم بعد ذلك ترحيلهم من منى إلى عرفات. ⵍⵅⵎⵉⵙ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⴱⴷⴰⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵏⴰⵙⵉⴽ ⵏⵙⵏ. ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵓⵎⵉ ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵍⵃⵓⵊⵊⴰⵊ ⵙ ⵛⵛⵓⵇ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵔⴰⵃⵏ ⵖⵔ ⵄⴰⵔⴰⴼⴰⵜ. ⴰⵙⵙ ⴷⵉ ⵉⵎⵙⵍⵇⴰ ⴰⴽⴷ ⵍⵊⵓⵎⵓⵄⴰ, ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷ ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵏ ⵖⵔ ⵔⴱⴱⵉ, ⴷⵉⵙⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵢⵓⵙⵜⴰⵊⴰⴱ ⴷⵉⵙ ⴷⴷⵓⵄⴰ. ⴷⵔⵓⵙⵜ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⵉⵇⵇⵉⵎⵏ ⵉ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵔⵙⵡⴰⵇ ⵜⵜⵙⵙⵏⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵔⵔⵡⴰⵊ ⴷⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⴰ ⵇⴱⵔ ⴰⵙⵙ ⵏ ⵔⵄⵉⴷ. ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵣⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵙⵙⵓⵍⴰⵍⴰ ⵏ ⵜⵎⵃⴹⵉⵜ ⵜⴰⵚⴱⵃⴰⵏⵜ. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⵉⵙ 7.47 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵉⵣⴷⵊⵉⴼⵏ ⵉ ⵔⵄⵉⴷ, ⵏⵛⵛⵉⵏ ⵏⵜⵃⵜⴰⵊⴰ ⵎⵖⴰⵔ 5 ⴼⴰⵚⵉⵍⴰ 4 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵉⵣⴷⵊⵉⴼⵏ. ⵎⴰ ⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⵉ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵏ ⵎⵉⵎⵓⵏ ⵚⵓⴼⵉ ⴷ ⴰⵃⵎⴷ ⵍⴼⴰⴹⵉⵍⵉ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵜⵜⵔⴰⵃⵏ ⵖⵔ ⵔⵊⵉⵀⵜ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ, ⵎⴰⵏⵉⵙ ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵉⵃⵓⵍⵉⵢⵏ ⵙⵉ ⵏⵏⵓⵄ ⵏ ⵜⵎⵃⴹⵉⵜ, ⵢⵉⵏ ⵅⴼ ⵉⵍⵍⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵉⵇⴱⴰⵍ ⴷⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵍⴰⵙⵡⴰⵇ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. كنربي الخرفان صغار فاش كيكونوا مازالين صغار. ⵏⵜⵔⴱⴱⴰ ⵜⵏ ⵏⵉⵜⵏⵉ ⵄⴰⴷ ⴷ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ. ⵅⵎⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⵇⵔⵔⴱ ⵍⵄⵉⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵙ ⵛⵀⵔⴰⵢⵏ ⵢⴰ 3 ⵛⵀⵓⵔ, ⵏⵙⵙⴰⴷⴰⴼ ⵉⵜⵏ ⵖⵔ ⵍⴽⵓⵔⵉ, ⵏⵜⵉⵜⵛ ⴰⵙⵏ ⵍⵄⵍⴼ ⵄⴰⴷⵉ. ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵖⵔⵏⵖ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵙⵉ ⴼⴰⵙ, ⵙⵉ ⵟⴰⵏⵊⴰ. ⵉⵙⴱⴱⴰⴱⵏ ⵜⵜⵉⵅⴹⴰⵔⵏ ⴰⵃⵓⵍⵉ ⴷⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵛⵛⵓⵔⵓⵟ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ ⵅⵎⵉ ⵙⵙⴰⵖⵏ, ⴱⴰⵛ ⵅⵎⵉ ⵖⴰ ⵣⵣⵏⵣⵏ ⴷⵉ ⵍⵙⵡⴰⵇ ⵓⵔ ⵜⵜⵉⴼⵏ ⵍⵎⵓⵛⴽⵉⵍⴰ ⴽ ⵉⵡⴷⴰⵏ. انت شوف الصوفة كي دايرة. زين الصوفة كتكون مقادة وما كثيراش، وكيكون الحولي معري. ⵙⵙⴰⵖⵅ ⴽⵜⵔ ⵏ 400 ⵏ ⵡⴰⵛⵔⴰⵔⵏ, ⵄⵍⴰ ⵃⵙⴰⴱ ⵎⵉⵏ ⴷ ⵉⴽⵜⵔⵏ ⵉⵎⵛⵜⴰⵔⵉⵢⵏ, ⵢⵉⵏ ⵉⵜⵜⵅⵙⵏ ⵍⴱⴷⴰ ⵏⵏⵓⵄ ⵏ ⵜⵎⵃⴹⵉⵜ. الماكلة طبيعية. الشعير بلدي، بلدي. ⵏⵜⵉⵜⵛ ⴰⵙⵏ ⵍⵄⵍⴼ ⴷⵉⵙ ⴷⴷⵔⴰ, ⵉⵎⵏⴷⵉ, ⵉⴱⴰⵡⵏ, ⵜⴰⵙⵍⵉⵖⵡⴰ, ⴰⵏⵅⵅⴰⵍ, ⵍⵄⵍⴼ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵟⴰⴱⵉⵄⵉ. ⵍⴽⵙⵉⴱⵜ ⵜⵏⵉⵜ ⵜⴰⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ, ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉⴽⵎⵍ ⵜⵜⵔⴱⴱⴰⵏ, ⵙⵙⵓⵊⴰⴷⵏ ⵉ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵍⵄⵉⴷ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⴱⵔⵔⴰ ⴰⴷ ⴰⵏⵖ ⴰⵡⵉⵏ ⴳ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵖⴰ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵇⴰ ⵄⴰⴷ ⵟⵟⴰⵢⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴰⵍⵓⴼ ⴷⴷⵓⵡⴰⵍⵉ ⵛⵛⴰⵜⵏ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⵛⵛⵔⵇ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⴷⵊⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ ⵅ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵔⵖⴰⵣ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵙⵃⵓⴷ ⵅⴰⵙ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⴷⵉⵔ ⵣⵣⵓⵔ, ⵡⵉ ⵙⵎⵓⵏⴰ ⵡⴰⵔ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⵉⵙ ⵓⵔⴰ ⵉⵊⵊⵏ, ⵎⵖⴰⵔ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵢⵣⵎⵏ. ⵔⵔⴰⵢⵉⵙ ⵓⵎⴰⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⵇⴰ ⵉⵅⴱⴰⵔⵊⵉⵢⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⵅⵟⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵜⵇⵢⵉⵎ ⵉ ⵡⵛⵉⵏ ⵉ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ, ⵉⵏⵏⴰ ⵇⴰ ⵏⵏⴰⵊⴰⵃ ⵏ ⵍⵃⴰⵎⵍⴰ ⵍⵄⵙⴽⴰⵔⵉⵢⴰ ⵅ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ ⵉⵎⵖⴰⵔ ⵅ ⵡⵏⵏⵉ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ. ⵍⵎⵄⵎⵍ ⵏ ⴽⵓⵏⵉⴽⵓ, ⵏⵜⵜⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵍⵎⵄⵎⵍ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵏ ⵔⵖⴰⵣ ⴷⵉ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵙⵃⵓⴷ ⵅⴰⵙ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ. ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, 21 ⵏ ⵢⵉⵊⵊⵏ ⵉ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⴷⴳ ⵓⴷⵓⵇⵇⵣ ⵉⵎⵙⴰⵔ ⴷⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵎⵣⵉⴷⴰ ⴳ ⵓⵥⵔⵎⴰⴹ ⵏ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵎⴰ ⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵖⴰⵔⵉⵏ ⴷ ⵉⵃⵏⵊⴰⵏ, ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵜⵓⵖⴰ ⴰⵔⵡⵔⵏ ⵣⴳ ⵓⵎⵏⵖⵉ ⴰ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵜⵜⵎⵙⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵄⵉⵔⴰⵇ, ⵎⴰⵛ ⵟⵟⴰⵢⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵜⵜⴰⵃⴰⵍⵓⴼ ⴰⴷⴷⵓⵡⴰⵍⵉ ⵡⵜⵉⵏ ⴰⵔⵎⴰⵜ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵏ ⴷⴰⵄⵉⵛ ⴷⵉ ⵍⵖⵔⴱ ⵏ ⵍⵎⵓⵃⴰⴼⴰⴹⴰ ⵏ ⵍⴰⵏⴱⴰⵔ. ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵣⵉ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⴷⵉⵙⵏⵜ ⵡⵜⵉⵏ, ⵉ ⵡⵜⵉⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵡⴰ ⵛⵇⴹⴰⵏ ⵅ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⴰ ⴷⵉ ⵎⴰⵏⵉ ⴷⵊⴰⵏ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⵏ ⴷⴷⵓⵍⴰ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵢⴰ. ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ, ⴷⵉ ⴽⴰⴱⵓⵍ, ⴰⵛⵔⴰⴼ ⵖⴰⵏⵉ ⵏⵜⵜⴰ ⵔⵔⴰⵢⵉⵙ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵏ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ, ⵉⴳⴳⴰⵍⵍ ⵢⴰⵎⵉⵏ ⴰⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔⵉ ⴷⵉ ⵍⵃⴼⵍⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⴷⵉ ⴽⴰⴱⵓⵍ. ⵢⵓⵙ ⴷ ⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⵏ ⵃⴰⵎⵉⴷ ⴽⴰⵔⵣⴰⵢ, ⵏⵜⵜⴰ ⵔⵔⴰⵢⵉⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵎⴱⵄⴷ ⵎⴰ ⵙⵙⵖⴹⵔⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵏ ⵟⴰⵍⵉⴱⴰⵏ ⴷⵉ 2001. ⵔⵅⵅⵓ ⵔⵔⴰⵢⵉⵙ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⵉⵏ ⵢⵓⵙ ⴷ ⵎⴱⵄⴷ ⴰⵃⵎⴷ ⴽⴰⵔⵣⴰⵢ ⵏⵜⵜⴰ ⴰⵛⵔⴰⴼ ⵖⴰⵏⵉ. ⴽⴰⵔⵣⴰⵢ ⵉⵏⵏⴰ ⵇⴰ ⵜ ⵉⴼⵔⵃ ⵔⴰⵎⵉ ⵜⵔⵓⵃ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰ ⵖⴰ ⵉⵊⵊ ⵏⵏⵉⴹⵏ ⴱⵄⴷ ⵏⵏⵙ, ⵜⵓⵙ ⴷ ⵎⴱⵄⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⴷ ⴰⵙⵉⵢⴰⵙⵉ ⵉⴽⴽⴰ 3 ⵛⵀⵓⵔ ⵎⴱⵄⴷ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ ⵔⵔⵉⵢⴰⵙⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⴰⴼⵖⴰⵏⵉⵙⵜⴰⵏ. ⵍⵅⵡⴰⵍⵇⴰ ⴷⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⵢⵓⵙⵓⴼⵉⵢⴰ, ⵎⴱⵄⴷ ⵎⴰ ⵏⵜⴰⴼⵇ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⵎⴹⴰⵍ ⵉⴽⵙ, ⵜⵜⴳⴳⵏ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⴱⴰⵛ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵖⴰⵏ, ⴰⴷ ⴽⵎⵎⵔⵏ ⵜⵉⵖⵓⵔⵉ ⵏⵙⵏ, ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⴷⵔⴰⵙⴰ ⴷⴳ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⵜⵇⵇⵏ ⵜⵉⵡⵡⵓⵔⴰ ⵏⵏⵙ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵍⵄⴰⵛⴰⵔⴰⵜ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵏ ⵉ ⵜⵓⵖⴰ ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷⵉⵏⵏⵉ. ⵎⴰ ⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵖⵔ ⵔⵔⵓⴱⵓⵔⵜⴰⵊ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ, ⵓⵎ ⵀⴰⵏⵉ ⴱⵣⵣⴰⵣ, ⵄⴱⴷ ⵍⵖⴰⵏⵉ ⵟⵟⵀⵔⴰⵡⵉ. ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⴰ ⵣⵉ ⵛⵉ ⵏ 150 ⴰⵏⵏⴰⵏⵉ ⴳⵉ ⵜⴰⵡⴰⵏ ⴰⴳⵉ ⴷⵛⴰⵔ ⵡⵍⴰⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵉⵜⴹⴼⴰⵔⵏ ⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵍⵅⵡⴰⵍⵇⴰ. ⵣⵉ ⴷⴰⵙⵏ ⵇⵇⵏⵏ ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ ⵉ ⵜⵏ ⵢⵓⴷⵙⵏ, ⴳⴳⵓⵔⵏ ⵔⵓⵅ ⵛⵉ ⵏ 10 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⴰ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰ. ⵙ ⵔⴰⴳⴳⵯⴰⵊ ⴰ ⴷⵉⵏ ⵉⵔⴳⴳⵯⴰ ⴷ ⵃⴷ ⵣⴰⴳⵙⵏ ⵓ ⵉⵜⵖⵉⵎⵉ ⵛⵉ ⴰⴷ ⵉⵖⴰⵔ. بنتي جلستها من المدرسة لأنه ⵔⵓⵅⴰ ⵢⴷⵊⵉ ⵙⵖⵉⵎⵖ ⵜ ⴰⴳⵉ ⵜⴰⴷⴷⴰⵔⵜ, ⵓ ⵜⵇⵇⵉⵎ ⵛⵉ ⴰⴷ ⵜⵖⴰⵔ ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰ ⵜⴳⴳⵯⵊ ⴷⵓⵏⵏⵉⵜ, ⵎⴰⵛⴰ ⵎⴰⵔⴰ ⵔⵣⵎⵏ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰ ⵉ ⴷⴰⵏⵖ ⵢⵓⴷⵙⵏ ⴰ ⵜ ⴰⵔⵔⵖ. هذيك المدرسة القديمة كانت تخربت. ⵙⴽⵡⵉⵍⴰ ⵜⴳⴳⵯⵊ ⵏ ⴷ ⵉⵃⵏⵊⵉⵔⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ ⵓ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⴳⴳⵓⵔⵏ 5, 6 ⴽⵉⵍⵓⵎⵉⵜⵔ ⵄⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵡⴹⵏ ⵖⴰ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰ ⵏⵙⵏ. ⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⴰⵔⴳⵉⵏ ⵏ ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ ⴰ ⵓ ⵔⵓⵅ ⵇⵇⵏⵏⵜ. الوليدات اللي هما كبار تا هما كيمشيو لنزالت بلا تشح 5 كيلومتر. ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ ⴰ ⵉⵔⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵔ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴷ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵓ ⴷ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ. طوعوا السكان باش يجيو. ⵎⵉⵏⵣⵉ ⵡⵛⵉⵏ ⵔⵄⴰⵀⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴷ ⵃⴹⴰⵏ ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ ⴰ, ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵜⵖⵓⵔⵉ ⴰⴷ ⵜⴽⵍⵍⴼ ⵄⴰⵡⴷ ⴰ ⵜⵏ ⵜⵇⵡⵡⵎ ⵎⴰ ⴰ ⵜⵏ ⵜⴰⵔⵣⵎ ⵣⵉ ⵊⴷⵉⴷ ⴰⵎⵉⵏ ⵣⵉ ⵉⵔⴰ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵔⴱⵏⵉ ⵓ ⴷⴰⴳⵙⵏ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵛⵉ. المقبل إن شاء الله بتضافر الجهود. ⵎⵜⴰⴼⵇ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵏⵏⴹⵖⴰⵏ ⵙ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵔ ⵉⵛⵔⵉⴽⵏ ⵙ ⴷⵔⵜⴰ ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ ⴰ, ⵔⵓⵅⴰ ⴷⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰ ⵖⴰ ⴷ ⵉⴽⵎⵎⵍ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵉⵏⵙ. الحجرة فهي متوفرة. ⴽⵓⴷ ⴽⵓⴷ ⴰⵎⵉ ⵖⴰ ⵡⵊⴷⵏ ⵍⴰⵇⵙⴰⵎ ⵉ ⵄⴷⵔⵏ, ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⵇⵇⴰⵔⵏ ⴰⴳⵉ ⵙⴽⵡⵉⵍⴰ ⵢⴰ ⵉ ⵜⵏ ⵢⵓⴷⵙⵏ ⵏⵏⵓⵕ. ⵙⵙⴰⵃⴰ ⵏ ⵍⵀⴷⵉⵎ ⴷⵉ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⴳ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉⵚⴱⵃⴰⵏ, ⵜⵓⵙⵏ ⵣⴰⵢⵙⵏ ⴰⵜⴰⵏ ⴷⵉⵏ ⵜⴰⵔⴰ ⴰⵜⴰⵔ ⵏⵙ ⵜⴰⵇⴷⵉⵎⵜ ⴳⵉⵏⵙ. ⵍⵉⵙⵎ ⵍⵀⴷⵉⵎ ⵎⵉⵏⵣⵉ ⴷ ⵎⵏⵏⴰⵜ ⴷⵉ ⵍⵄⴰⵀⴷ ⵏ ⵍⵎⵓⵍⴰ ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⵉⵔⴰ ⴷⵉ ⵉⵎⵓⵛⴰⵏ ⵉ ⵉⵙⵎⵓⵏⴰ ⴷⴰⵢⵙ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵔⵎⵉ ⵜⵅⵙⵏ ⴰⴷ ⴼⴼⵖⵏ ⴷⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵢⴰ ⵎⴰ. ⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴷⵉ ⵔⵓⴱⵓⵔⵟⴰⵊ ⵏ ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵔⵡⵓⵙⵄⵜ ⵏ ⵍⵀⴷⵉⵎ ⴳⵉ ⵎⴽⵏⴰⵙ ⵜⴷⴳⴳⵯⵔ ⵖⴰ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵏ ⵔⵃⴽⴰⵎ ⵏ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰⵏ ⴰⵄⵍⴰⵡⵉ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍ. ⵉⵙⵎ ⵉⵏⵙ ⵉⵜⵇⵇⵏ ⵖⴰ ⵓⵀⴷⴰⵎ ⵏ ⵔⴱⵏⵉ ⵉⵔⴰ ⴷⴰⴳⵙ ⴳⵉ ⵔⵡⵇⵜ ⵏⵏⵉ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵡⴰⴱⵏⴰ ⵜⵇⵚⴱⵜ ⵜⴰⵢⵙⵎⴰⵄⵉⵍⵉⵜ. هذه الساحة كانت شهدت حضور. ⵔⵡⵓⵙⵄⵜ ⴰ ⵉⵔⴰ ⵜⵏⴳⵔⴰⵡⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵜⵃⵎⴰⵏ ⵔⵏⴷⴰ ⴷ ⵓⵃⵡⵡⴰⵚ ⵏ ⴼⵕⴰⵏⵙⵉⵙ, ⵓ ⴷⴰⴳⵙ ⵉ ⵉⵎⵙⴰⵔ ⵓⵖⵡⵡⵖ ⵉ ⵉⴽⵙⵉⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵎⴽⵏⴰⵙⵉⵢⵏ. انتفض سكان مكناس. ⴳⵉ ⵔⵡⵓⵙⵄⵜ ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵜⵡⵡⴰⵔⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵔⵎⵎ, ⵉⵔⴰ ⵜⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵜⴱⴰⵢⵄⴰⵏ ⵙⵙⵓⵍⵟⴰⵏ ⵓ ⴷⴰⴳⵙ ⵉ ⵜⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⵉⵎⴽⵏⴰⵙⵉⵢⵏ. في عهد السلطان مولاي إسماعيل. ⴳⵉ ⵔⵄⴰⵀⴷ ⵏ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⵉⵔⴰ ⵖⴰⵙ ⵕⵕⴰⵎⵣⵉⵢⵢⴰ ⵜⴳⵉⵔ ⵏ ⴷⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵢⵢⴰ, ⴰⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵉⵏⵙ ⵉⵜⵜⵡⴰⴱⵏⴰ ⵓⵎⴽⴰⵏ ⴰⵎⵉ ⵉⵔⴰ ⵉⵜⵎⵙⴰⴳⴰⵔ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵉⵙⵎⴰⵄⵉⵍ ⴰⴽ ⵜⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⵜⵉⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉⵢⵉⵏ ⵉⵔⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵙⵏ, ⵜⵎⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵅ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵏ ⴳⵉ ⵔⵃⴱⵙ ⵉⵕⵓⵎⵉⵢⵏ. الذين كانوا يأتون إلى مدينة مكناس لأغراض كثيرة. ⵔⵡⵓⵙⵄⵜ ⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵉⵏⵙ ⵉⵔⴰ ⵜⴷⵊⴰ ⴷ ⵙⵙⵓⵇ, ⵜⵙⵡⵡⴰⵇⵏ ⵖⴰⵙ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵣⵉ ⵙⵙⵉⵎⴰⵏⵜ ⵖⴰ ⵙⵙⵉⵎⴰⵏⵜ. ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵜⵉⵏ ⵀⴷⵎⵏⵜ ⵄⴷⵔⵏⵜ, ⵜⵇⵇⵏ ⵊⴰⵔ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵜⴰⵇⴷⵉⵎⵜ ⴷ ⵔⵇⵚⴰⵔ, ⵓ ⵜⵓⴷⵙ ⵉ ⵉⵎⵓⴽⴰⵏ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴰⵎⵓⵅ ⵍⵎⵜⵃⴰⴼ ⴷⴰⵔ ⵍⵊⴰⵎⵄⵉ. ⵉⵄⵔⵏ ⵜⴰⵔⴱⵉⵄⵜ ⵍⵎⴰⵃⴰⵍⵍⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵍⴽⴰⵙ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏ ⵍⴰⵏⴷⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⵜⵛⴰⵎⵎⴰ ⵓⴹⴰⵕ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ 2014 ⵇⴰ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⴷⴰⵄⴰ ⴷ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵜⴰⵎⵓⵛ ⴰⵙ ⵜⴰⵙⵖⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵙⵙⵄⴷⵓ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵍⵇⵓⵕⵄⴰ ⴷⵉ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵏⵏⵙ ⵡⵉⵙ 11 ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵊⴰⵔ 10 ⴷ 20 ⴷⵓⵊⴰⵏⴱⵉⵔ, ⴰⵙⵙ ⵏ 11 ⵓⴽⵜⵓⴱⵔ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴷⵉ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵖⴰ 29. ⵍⵎⵓⴱⴰⵔⴰ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ 10 ⴷⵓⵊⴰⵏⴱⵉⵔ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵜⵉⵟⵡⴰⵏⵉ ⴷ ⵓⴽⵍⴰⵏⴷ ⵙⵉⵜⵉ ⵏⵢⵓⵣⵉⵍⴰⵏⴷⴰ ⴷⵉ ⴼⵓⵔⴱⵓⵏ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⴷⵉ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵖⴰ 7:30. ⵏⴰⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵜⵉⵟⵡⴰⵏⵉ ⴳⵉ ⵔⵎⴰⵔⵔⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⴷ ⵉⵃⴹⴰⵕ ⴰⵎⵛⵏⴰⵡ ⴽⵍⴰⵙⵢⴰ ⵏ ⵓⵎⵃⵉⵣⵡⴰⵔ. ⵜⵏⵏⴰ ⵍⵎⵓⴷⵉⵔⵉⵢⵢⴰ ⵏ ⵍⴰⵕⵚⴰⴷ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⵇⴰ ⵜⵄⵍⵏ ⴰⵇⴰ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊⵏ ⵡⴰⵊⵊⴰⵊ ⴰⴳ ⵓⵏⵥⴰⵕ, ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵊⴰⵔ 12 ⵓⵣⵢⵏ ⵏ ⵏⵏⵀⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ 28, ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⴰⵎ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ, ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⴷ ⵛⵛⴰⵡⵏ ⴷ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ ⴷ ⵏⵏⴰⴹⵓⵕ. ⵣⴳ ⵓⵖⵣⴷⵉⵙ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵉⴳⴳⵓⵔ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⵓ ⵢⵉⵊⵊ ⵓⵙⵉⵏⵓ ⵅ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵃⵓⵙⵉⵎⴰ ⴷ ⵜⵉⵟⵡⴰⵏ ⴷ ⵛⵛⴰⵡⵏ ⴷ ⴷⴷⵔⵉⵡⵛ. ⴰⵔ ⴷⴰⵏⵉⵜⵉ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏⵏⵖ, ⵜⴰⵏⴼⵔⵉⵔⵜ ⵇⴰ ⴷ ⴽⵏ ⵏⵜⴼⴰⵔⴰⵇ, ⴽⵏ ⵇⵇⵉⵎ ⴰ ⵖⵉⵙ ⵜⵙⴼⴰⵔ ⵣⵉ ⵜⵙⴱⴰⵏⵢⵓⵜ ⵎⵔⵢⵎ ⵎⵓⵃⴰⴼⵉⴹ.